Мылдін районса шӧр больничаӧ воисны выль специалистъяс. А март тӧлысьын воссис маммография жыр. Ӧні позьӧ водз тӧдмавны морӧсын пыкӧса висьӧмъяс йылысь. Таӧдз аньяслы век ковмывліс ветлыны Ухтаӧдз. Мылдін районысь юӧртӧ Павел Королёв. Ирина Васюкова нуӧдӧ приём аслас чужан посёлокса больничаын. Ныв локтіс татчӧ целевӧя велӧдчӧм бӧрын. Помаліс Кировса медицина университет. Дерт, уджыс пӧ тырмымӧн, да и нёрпалысьыс быдсямаыс волӧ. Но сылы кажитчӧ уджавны бурдӧдысьӧн. Разные пациенты, конечно. Некоторые очень... Йӧзыс быдсямаыс локтӧ. Кодкӧ ставсӧ вӧчӧ, кыдзи тшӧктӧ бурдӧдысь, а кодкӧ дышӧдчӧ. А мукӧдыс стӧча нин тӧдӧны, кутшӧм налы колӧ лекарствоыс, да корӧны сійӧс менсьым. Олеся Ярмолик тшӧтш чужліс Мылдінын да тшӧтш велӧдчис целевӧй нырвизь серти. Таӧдз зілис хирургия юкӧнын медсестраӧн, а ӧні медводдза тӧлысь на уджалӧ акушер-гинекологӧн. Сылӧн кывъяс серти, босьтчыны мыйкӧ выльторйӧ век сьӧкыд, но бур кывйӧн ёна отсалӧны уджъёртъясыс. Пока привыкаю, но все хорошо. То есть... Надзӧникӧн велала, ёна отсасьӧны ыджыдджык опыта уджъёртъяс. Век позьӧ налысь юавны. Колӧ пасйыны, бӧръя вояса больничаыс ёна выльмӧдчӧ. Матӧ 70 прӧчент бурдӧдысь да медсестраыс — том йӧз. Вежисны тані и оборудование. Тавося мартсянь тані уджалӧ маммограф. Таӧдз волывліс мобильнӧй комплекс. И, дерт, ставнысӧ донъявны оз вӧлі артмы. Та вӧсна аньяс ветлӧдлісны Ухтаӧ. А тайӧ сӧмын ӧтарӧсӧ матӧ 200 километра. К настоящему дню обследование в этом кабинете прошло. Талун кежлӧ дзоньвидзалунсӧ тані донъялісны матӧ 800 нывбаба. Висьӧмъяс наӧн тшӧкыда паныдасьлӧны. Быд кӧкъямысӧд аньлӧн тыдовтчӧ кутшӧмкӧ пыкӧса висьӧм. Локтан воын татчӧ локтас онколог, регыд уджӧ босьтчас инфекционист. 24-ӧд воын вайӧсны компьютернӧй томограф. Бӧръянас оз быд районса больнича вермы ошйысьны. Нам передан на баланс аппарат КТ. Миянлы сетісны компьютернӧй томограф. Ӧні колӧ корсьны подрядчикӧс, коді дзоньталас оборудование улӧ жырсӧ. Та серти корӧмыс зэв уна. Кутам лача, 24-ӧд воын сійӧс сувтӧдасны да ми кутам донъявны йӧзлысь дзоньвидзалунсӧ Мылдінын. Таӧдз йӧзсӧ вӧлі ыстӧны Шудаягӧ, и сӧмын найӧс, коді чорыда висьӧ. А таӧдз районса больничалы сетісны выль машинаяс. Мӧвпалӧны дзоньтавны хирургия да пинь бурдӧдан юкӧнъяс, ВИЧ лаборатория. Ставыс тайӧ сетас позянлун аскадӧ да тыр-бура бурдӧдны районын олысьясӧс. Павел Королёв, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Мылдін район.